Kenapa 90% orang Batak itu gagal menjadi raja parhata? Padahal mereka sudah mencoba dengan teori-teori, dengan langkah-langkah yang diajarkan oleh para pembimbingnya, seniornya, dan raja parhata yang sudah mumpuni. Kamu tahu nggak apa penyebabnya? Dari sekian banyak, 90% itu gagal menjadi raja parhata. Ikutin penjelasan ini supaya kamu tahu, dan yakinlah, 90% itu juga bisa kita patahkan kalau kita mau ikutin stepnya. Yang pertama, memang raja parhata itu harus memiliki kemampuan dalam marbahasa Batak. Ba pinomat antong martangiang, nga boi ibana marbahasa Batak. Alana memang molo raja parhata i manang parsinabung, ba ingkon kosa bahasa Batak i ingkon godang do tong dari parbinotoanna. Jadi na paduahon, unang maila tong, maila sala, maila hurang malo. Ndang hea dipaila molo raja parhata adong hurang di loloan. Jadi ingkon adong do mental yang siap untuk dikritik, siap untuk diberikan masukan. Na paduahon, botoonmu do tong tarombomu. Asa unang gabe partuktuhan annon. Alani godang ni uban ni amanta i, tajou imana bapatua. Hape imana do marbapatua tu hita. Alana memang tarombo i do tong. Na selanjutna memang ingkon pasomalsomal ma dirim. Mananginangi, jala ingkon bangkol ma mangkatahon. Artina, tapangke dua sipareonta on lao mananginangi na denggan na uli. Manat hita ma mangkatahon, bangkol hita mangkatahon. Asa adong di hita parsiajaran, ingkon tua pangkataionta di loloan. I do hata dohot panuturion, asa unang gagal hamu gabe raja parhata. Na selanjutna, ingkon botoonmu do aha do materi ni ulaon i. Ulaon las ni roha do, habot ni roha do, ulaon di jabu do, ulaon di alaman do, manang ulaon sarimatua, saurmatua, jala penampilanmuna pe ingkon ma umtongam sian na asing. Na paopathon, on ma kata kunci. Ingkon parbahulbahul na bolon, lambok mandok hata. Jala ingkon disiplin do di partingkian. Ingkon haposan. Jala ndang gabe sihataan, tarlumobi, santabi, sude jambar irajai naeng boanonna mulak. I do hahurangan. Alani, molo naeng sukses hamu gabe raja parhata, ingot ma jala ulahon ma na hudok nami on. Horas ma.